Da·asal ia gamko daknga. Bini janggi jama ino dongkan, Apa Isolni songnoko dongkan inna na·ching gimikan ha·mnoa, prarthana daknoa. Ina ganda ringechi dokrike niri mi·a dongbo, bichik sabongbo, da ai sirimbo. Manas tebaringbo man·jaode, sa·aringa bon·jokonoda, sok apchokari dongbo, naile ri·angrimaribo. Te ru·utna amja, angni mamachu donga. Te ia sikna ha·mna skang anga aganna. Apa Nokgipa Isolni bimungko ra·na nanga, indimung anga skangon aganna. Ina gandade ia sikna ha·mna skang ino mamachu saksa donga. Ia mama Bishnuko anga nanga akisa Apa Isolni bimungko ra·na. Aroba ia ringa cha·a, ja·man kisango cha·na dongode ringdokna. Ekbare prarthanako, cha·a ringanikoba daksangetaribo. Nana griya kana. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. Ka·sachaka Salgini Pa, da·alni salo, jana kumutala, sangka chemara asong orna. Dal chengmu, ia bini amani, bini nokni damo. Kenapani bini janggina bimangna ka·sachakna. Nang·ni ka·sa chabalna masa bini janggiko nangare sukuna. Bimangna jaka. Aro bini janggini namgnina saktirang janggirangna. Unimung na di sakti janggirang. Sang sobi ka asong na rasagi, songi namtaki. Mitela mama Bishnu nokrekko, ia namde bi·anirangko Apa Isolna jaoani gimin. Da·aode ia mamachude saksa donga, chra depante, Justin mama biko mokbolanga. Da·asalni tarang sakkarang marang donga. Iarangko akisa sakana makana. De, mitela. Dei, ai sedeki. Ai se ko kuilo. Ai haranai. Sukna, sukna na ha. Ai na dok, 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 no. Ai ka ma, ai. Ba jan jan sukna to pai. Jodi ba dok sidi na. Mul mandir ang itu. Jai hok, amasong apasong, akisa jrip jrip dakemung na·ching knana, je jeko mangsongkai na·ching da·asal ino sokana, iko chu·pnangna nabakkana. Ia ku·patina rama dilna skang anga nokgubako bebera bini namnike ra·riggani a·sel, na·ching dimdakan da·asal ia tela kelburaona chimna mangrimna man·a ina ganda nokgubako namen namen mitela. Aroba na·ching haia dongari dongjangchi. Na·chingde da·asal ino dongreng sia bara kua hong·ja, amasong apasong. Minne mija bilsisa skang angni apa gumi, apa Martinni poriborte Martin bia dongamung, ua dike angni apa salgaona re·angangani a·sel ha·mang gitchak su·are, dalang ja·chang rikkare, ia me·mang su·na gro watna inemung da·asalde chichik mandi, chima mangrima, ini a·sel sokguba naguba angni gipirang gitchamrang, kni boka wa ringsia, bru man·a mandi seng·a, aro aroba salna janggil tikkari, ha·na gamu gokkari, matni cha·guba dange ruguba, seng·a bitchiri kimka hajiri, aroba walmuku sokgija rekreko nagija chani chatchi angbak, ama sari, jikko dilari, kokko olari sokbaguba nabaguba, apa sadu, sadu jikchol, aro aroba bisesbabe ama sari sokguba nagubarangko da·asal ia nokni hong·emung, aroba nokrek bini hong·emung na·songko dimdakkon nami nami mitela. Hoe amasong apasong, da·alde me·mang dila sia, gro ra·ka sokan sagenang. Jehetu beba wakap sanggreningni da·asal nokdang dake ba·ku ra·e cha·angamung, indakoba da·asal ia ku·pako kapa ruchu wagam jongju oi kna tua jaki ropacha, aro aroba bika namna mikchi tipna gada dakemung inko ma·age chelpie, iko bimasi ongkiro timung kna tua jaki ropacha. Aro aroba ku·ku akare waku sulari, tuska baju gandemung ku·a agane mikil nichae hoito na·songna tali roke anga aganangna bolangna man·janoa, amasong apasong. Indakoba da·alde me·mang gro, gro man·a donga, mandi seng·a donga, kimka hajiri, seng·a bitchiri soka. Dimdakan da·asal bolna man·noa. Jehetu na·chingde gro su·njok, me·mang watingjok. Ini a·sel oksa kna timna a·sel songe aksa aksa la·bode giba kna turiri dake mana knana man·noa ia chanchi man·ana. Ia upako na·songcha onurod daknga. Aroba da·al bibi gedan kaket gedan chingni je salekim bidaling, apa dongja jokode, ama dongja jokode, mandi okisa branga chotsa gada dakana. Indakoba se krim kru chingni norang abirang, angni nun amchikrang donga. Indikiba bisongni ka·ako bilko ra·en chingaba tuska baju ganda mung chadenge ku·sa damsa aganchakna bolchaknani chadengonga. Da· indioba, hoe, chingni apa gumi, biaba songni mandi ha·ni matchokmung nokdang dake ba·ku ra·e, jikko mitange pi·sa amue, biaba songni mandi ha·ni matchokmung mari gija, diri gija, aroba sadu jikchol, aro aro sa· depante dakemung biaba solianga, pirianga, amasong apasong. Indakoba sa·raka sokana, angde dal·a sokana, dokkeleka kai sia, antamona pringona, mani cha·guba dange ruguban na·chingde tekkiaringa, bajiaringa. Indikiba mirong midiksa, na·kam samdiksana, aro aroba hong·manja doksokjana, wa·a dotsa bol pangsa. Indiki dake ra·e na·chingde nokdang dake ba·ku ra·e cha·ongamo, amasong apasong. Indikiba indiki dake ra·e cha·e, bia taptui guale, gisik ra·jae, mikta na·jae, taptui guale dangko ronangani, chotangani, bia hong·man doksokjanaba donga·a. Ina gandanga da·asal songsong mama, ama sari, jikchol sadu gumukcha na·sikna sika, je chingni apa gumi indidake keusako ra·e cha·e chotangani ronangani taptui guale dongode, iko da·asal na·song aganna man·a, amasong apasong. Da·alni dipat bini ku·pa, bini wanchiko ra·e na·ching dike a·song dongjok, chisong dongnajok. Da·alen na·chingde me·mang su·njok, gro watingjok, ko ja·masi tilding taknajok. Indikiba jodi indaka keuni songni mandi ha·ni matchok, chol saduni indaka man·noani dongode da·al aganrimna man·na akina na·songcha onurod daknga. Ari malu. Ari malu. Dongama keuni dike dabi. Dongo da·aganrimbo. Mana dide dan dongo dake dongnoya. Dalam diba chiro bide yongno ari. Dongja na? Acha. Dongo da·aganrimbo. Jai hok, mittela. Indakode, amasong apasong, da·noba na·ching prarthana knana, je mandide, bench kan chi donga, tangi dongmu dongo, tuska baju gandamung ringkoteo, cha·koteo, awa jikcholmung sadumung, othoba tuska baju gandamung, ma·rigija, de·rigijamung, ka·o nangraram bika so·raram indat sawia dongnaba donga. Bini rama rio jalang bako hong·man doksokjanaba donga. Hoyto ina keu ka·o nange bika so·i dongnaba to donga na. Indakode dal anga angni apani angni gumini hong·e jodi indike keuni ka·o nanga bika so·a dongode na·song dalni dipat ko taptui guali bini janggina jamana, grapna guguna ba prarthana dakna ni na·songko mol·mola. Biaba bangako manikan, tapangako nikikan. Nokku basa riangkan ni jate na·ching gimikan bini janggina grapa. To jai hok, indakode, na·chingde ama sari, ani gitcham sari pangma ha·dima gri na. Dalde ha·dima pi·sa ha. Dal bisong jakurai suki, ja·daleti bilsoketi mingna, daleti rueti, dalde nokrek ruatsia bia bisongni sra depantiha. Tendi gebak anga ha·dima ama gitcham sari pangwacha sikna sika. Dia asole na·songni sra depantia. Jombelaki sabelaki donganga, biko rimbrokaniko jani ani niari niketsia sai saketsiari da·sal biko aldua me ena. Kobilasna daktarna hong·manja doksokjani a·sel, hoyto chini sra depantite diki sikandi gak hona kon. Nimung naki na·song nunga na, ta badakna ya. Mipal chotsangi ayu bon·sangi, da·sal chini sra depantin digin nokubani da angana, sikan sia, sia botnakon ni na·song nungama, na·songni kuno jasa namani dong moksa, ha·dimagita sunas kar. Na, kuno aganani boni bore tatani dongja mamgan. Ya, Isolni ska·chi, Isol jegida ona bini somoy din kona. Potongdi bini alo, sal sokakon, din sokakon. Ya, alo chingni mamung aganani bolani kuno datan mamung dongja mamung. Mittela, mittela. Ani gitcham sari pangma. Na·chingde ian, sari boka ani namako. Mana namno jasano na, bisongba digin nokubani ha·sel. Da·sal bi ayu bangsangi, da·sal soksangi, da·salde siga gangjok, ha·ning bitangjok ini bisongba chanchia. To dawanga ma·nok segiba ebong ma·nok krisa angni krisa ha·yani dongaha. Dal chingni gumi apa, na belak mitungo, kaplu gorak mitungo. Awa jiktongni dibai, bi·sa mitangna, angdi amuna, jikko mitangna, hong·man doksopja, biaba biara bigidan dakarimna gingting diari baluaringari, dahalde cholia, piria, dal sumal donari gami, cha·kari, bia dik dakimna cholia, piria, melija, meldangja, hong·manja, doksokja, donga biniba, innimang, ama ma·nok segiba, ebong ama ma·nokni, ama ma·nok griniba, kuno jasani namani dongaba. Ikoba dongja na? Ja mittela, dongjaode, na·ching da·sal rama gida, biding gida, sijui biknangi nijok, awa songni mandi ha·ni matsok, ebong ama sari, aroba ama ma·nokrini, mamung gidan bajia bingbanga dongjaha na? Indakode na·ching krong jakwa gangako, bilbang takwa darimung, soni jakwa gangako, iko kagimbani, iko jottapbani, iko songjotbani, iko tariani, ha·siani, ku·pako dode, matko kimichiko sigidokon nachilangko rai bolna man·najokonba na. Najok. Acha, indakode, dal na·ching je nokdang daki ba·ku rai cha·anga, na·mang, je dilli riwa kimi chua. Bicha na·chingde knana nangaba na. Da·sal na·ching nokdemku soka, chakchi angbak, chol sadu, iko kagimna, iko jottapna, iko songjotna, iko tarina. Indakode, abi, panel. Sudah apa menit panang lo? Ya, din, sakne pada bi·sa. Badakna. Ama, abi. Dau, sala mipal chotjai, jika bilsi sokjai. Dal nang·ni dilli rugiba, kimi chugiba siga gangjok, ha·ning bitangjok. Na·chingkode iri galero apong jitari. Walmuko sokki jaja, rekrekko nagi jaja. Dal, nang·ni dilli rugiba, kimi chugiba siga gangjok, ha·ning bitangjok. Indakuba, na·ching tangi donga stibate. Dal nang·ni ani gitcham sari pangmamung, sagiba burudande, tangchana mikrana, chakchimung angbakmung cholina pirina na·singja nanga. Indakuba na·a, da·sal, ama saricha, nang·ni mamung gita aganani, bolani, ba duga gita balbangna, songchi gita songbangna, sagiba burudande, angaba tangchana mikrana, innimung amacha saricha nang·ni aganani dongama? Angade menimun cha aganna nanggi agan. Da·sal doksa chewari ma uko aganna. Agan, agan. Agan, agan. Inibanjok, ama pangmaka, sari pangmaka, anga baksa galno, baksa donno. Angade dode burijok, buchijok, tangrakjajok, sakrakjajok. Seko mitangani amani gitangnide dode, mindongjajok. Onnide kasa mati sari ama sari, nide angade baksa rangna ama. Anga meni nijaoba dikini donba, da·salba angade dikini. Acha, indakode. Ani abini ku·pan digi ong·jok. Ta mako do donmui donsami. Angade suna man·jangjok, dangna chotchangjok. Nokdang daka ba·kurani, seko, sena sai segi roknani angade mandok chotchangna sepakon indakuba. Angade pi·sa bang·arnga. Pi·sana akbri pi·sa donga. Je kono ekjonna ronjima angade nun napchikari gangkonari, duarkari misit mari chanani angade chanchingjok. Indakoba angade amako, sariko, ani gitcham sari pangmako, sari nama ani bokkako, watjanoa, galjanoa, bisongmungun angade sagibaki rimdandi cholinoa, pirinoa, inggiba ku·pako aganjok. Ni, ja·mano, dau ha·dima gri, badigini chanchia rekia, badigi karona belaska, badigi chanchia rekia koksa. Aganun nga mittelno. Gitcham ada donga, agak paki dong, ada dong di ba. Na·song suti naja aro suti nagi node. Kuribo arok jaude. Nami aganaribo na? Aksa agannu ariya. Ari amko. Da nang aganaribo. Agan. Acha. Jebakbo. Pragna sengba. Na·chingni Pa Isolko mittelan amnega. Isol da·salo odani gipi. Oto gipi ong·namana gite tonong nama angate kote amge alman tajo oto gipi ong·nongna. Biti sona dema. Da·sani ia bini gru ato, atogla dingtangtang songchani, ha·chani, ha·igipa, ku·man·gipa, gru man·gipa, sokbagipa, nagipa, anga pilakkon na·simangko ha·dimani ong·e, pilakkon anga mikchana namnika. Da·salo ia gru ato na·simang sokbanaba. Da·salo ia angni gitbi biti ha·dimani de danggini gimin. Na·simang bina hamna na·song pilakan sokba. Ini gimin na·song pilakkon anga mikchana namnika. Da·salo je aganba, bolgiba, gru man·giba, ku·pa man·giba, nokrekni sra depanti, anga biko mikchana namnika. Je da·salo ha·dimani ong·e, mingsa minggining aganani, bolani, ia cholko on·ani gimin. Oto bini agana bola kete, angkade badikede man·ja sapjawa, atogla, ha·igiba, ku·man·giba, gru man·gibao, tiki aganiba, boliba, nikkujunga. Je ong·bo, bang·e ro·ate agana man·jawa, gru salna man·jawa, gru dokna man·jawa. Ani gitcham donga, bang·e donga, ada donga, angko pangchakarijo. Je ong·bo, da·salo je angni adani je budi, bia jeko nana mana aganana bolana aganangjok. Asole niyom gitade, niti gitade, dasalo angni bodiniha, mo gatai ko kramrang kusinaki. Sisa akantiamung. Ialo niyom niti gitade, digihalo ong·amung. Niyom ito ba bia ama saricha grapna gugunai angaha. Iangoba dasalo degeda bia agana bola watgin, dasaloba aganjok boljok, ata jeba ong·jok, chinga kusi ong·jok. Asole bia doba minoba mijo aganba, sakbri bini demichik donga. Dasalo bia aganjok sakbri demichik donga. Asole na·ching nokdang dongode, nokdang saode, pisangji dongode, sakbri sate sa dongai. Saksa sa sa ong·a. Ia do na·chingni niyom niti. Oto, bia dasalo wako jodi bimingpi ma·chongpi agana koto anga amikani jakwa cha·no, dongno, songsar dakno. Eko jodi bia dasalo bimingpi ma·chongpi jodi agana koto, oto dosjonako kna nomung. Wa, bia amikania asikeo bia cha·no nungno. Eko jodi bia dosjoni mikkango bimingpi ma·chongpi agano de, chinaba kna nomung. Ia halo, dasalo, ia bini aganani, bolani, chakani, porea eko chingade ong·amung. Ialo angni hai ani. Pointe janna go. Mithela dasal, bisongni sugua ba ia ba, kaketin bibi in. Inta goba akbri demichik donga. Akbri demichikni modde sako bi agani sako doba ia dakno. Na, angade nunga dal·ni dal·goban na. Je do, sakbrini modde je dal·goba. Bikon to age na·chingde romsangna nangno na. Bia sadi korai sangna nangno. Amar mone hoy, gendigi bagen Hong ba nokon ni ada sansi mana? Dal·gon jago san mana, sunggon jago san mana. Ano na, ano na. Kena nak mengarki. Na, na, na. Ni pura donga. Angni montobboko angan nua ar ki. Oh, acha, acha. Na·chingni je niyom niti onusare. To jai hok, abi mamko aganno ma bagoba demichikmung na cha·no dongno. Yan bisong sunga. Na ba dikini aganno. Are. Jadi, maturity, sara dai. Kundare ko ya bar kundare. এবার দ্বিধা দ্বন্দ্ব। দ্বিধা দ্বন্দ্ব। যাই হোক, আংনি না কিতা না মানি, না খুশা কেউ। জামাই মান, জানি তো এই সমস্যা। কইলা না চারটা মেয়ে আছে, পাঁচটা আছিল, একটা তো, দুইটা তো বিয়াই হয়ে গেছে গা। Ini, no, ini, no. Bago banu cak, no. Songba. Digi dongja, din, digi dongja. Digi dongja. Dasalde aganna nangno bimung bika, ma·chong tetna nangno dasalde. Ini nangno haba. Masuk, ma. Yang basic no, ida kian mikir main ni bo. Basic ni asong naga. Wale, 1 minute pisa sakri kuraya lapse. 1 minute. Ini sana. Ya, ya. Agi na kita kota kan namwa. Asole, ani nu namchik, bia nu jekun jo. Asole ami angan asong jo koro judu untuk ma doni bortomane bini charta pisa donga to. Guarantee baru na man·jonga. Bia, bia mu cha·no. Ingkon na man·jonga. Anga angni ae gedete. Manuk girang jekono saksa demichikna ha dumako. Sawari awang di singi rano. Yan project tongno. Hai jokma, pasun. Yang ko asong mani rabo. Yai isong jekono aksa ha dumako. Baikko borat tongu de. Singya mi dakno yan to jothesto tung no pasu. Ai bena do aksa goi mung cha·no bia do aksa mui banu ida ungjana. Char joner moddhe jekono ek joner. Nam dage agan. Na dimu, na dimu masong aganna na gino. Oja mi na kita na. Dal dan nam. Dal dan. Digi dongja, digi de guru kuba milija. Acha, acha. Ra non mara dan mo sa. Baik na, digi dongja. Uje jeko anga knaamung na. Je dal·gobako na gerot changna nangwa. Oi hisabe to dal·a donga. Dal·goba nan. Acha, dal·goba. Dal·goba doni to songgobarangko jonga age na. To uko na·song mania aribo. Kuba tu nikat tu dal·goba nan. Mane do dongani dal·goba ar ki. Je char jon je donga. Ini dal·batgobanko age biong no na. Pastor mainan ini. Mainan. Na, ini kota gue sop. Mana ama manuk. Na, naki ama manuk pun ala bari siddhanto. Ele nokre kiri hari somoi ada kita dakar luar. Nokre kiri hari somoi ada, ada mana somoi ada. Beri kon jikno ma na mangsa si kon nagi hai ko. Tahole to jol mang tak. Ha. Bago mo hari korai sana. Bortoman juger. খালি লাইন। Dal·goba aw. Jogini kurang kan tuh pastor kan jago kan. Dal·goba itu, nanti dal·goba kan thon ke pastor. কোন লাইনে যাবে করে? হা? Bimung ma·chongpi gija, agan gija. Kar sakbri, sakbri dal·goba. Ida ki oilo. Ye dongja to, digi dongja to. Da dong mane te parbinin dala. Dala thik ase. Dal·gobako doni de, thon ko bara de, sawari diban din ana man·ja. Man·ja ko. Ye ba song song mama tum de ke. Are roho roho bidani chotore biya dise বড়রে। হা, বড়টা রয়ে গেছে। Kuba te milina nangno ya, bawa. Kuba te milina nangno. Ama sari. Kuba te digi bawa. Tarpore bini pisa donga to. Oitai. Kuba te digi bawa. Ado marang kutu tamre. Ama sari kuda saha galne gaya. Ama sari pa·ng man, sakne kuda gala gua dongdonga. Songsi mama na jodi bimung ma·chong pi aganjaode na·song kal sakbri sakbri nimontron jano. Bimung ma·chong pi ra·bo na·song. Tarpore simili bebosta ina chinta. Ha? Kal sakbri dongo to tong jano ia bisoyde. Aksagon buda. Aksagon buda na·song. Mane ia gimikni kensik handila donga. Ia gimikni ku·pa agangipa kensik handila donga. Kensik handilgipa ong·jok ia. Jehetu pi·sa gimikkon ja·dal sok bilsokjok. Ama gando ong·tokjok gimikkon. Bia je ku·pako inna ma, dal·gipako pangsake disonge na·ching on·nok gatnok. Ia ku·pako nokrekni pokhe ningato. Do bini kensik handilani bisoi hoilo dal·gipa je saming je line dake dongjok. Mri bok naba gnang, Chiran bok naba gnang, Hadima naba gnang ai. Ia ku·pako bia kensik handilani ku·pako aganengato. Ua mul somosade. Ekon do na·ching dal·gipana chelari on·no, indake bongman jangjok. Na, na, ungdan di, ta group choli ja. Na pi·sa demechikrang dona ba sakprin dongkua kon. Bisongni moti siddhanto ra·kan. Ia ha dongna man·na. Tana dong lai, dong lai, ai, dong lai, kena. Ai, dong lai, dong lai, dong lai. Ai, bai. Pun dia ong·na man·na. Ai, sono bai. Tana dike ong·naba gnang. Dike ong·naba gnang. Pun dia ha ba. Anga jeko dengan dike ong·naba gnang. Ha. Depante balaen dakan, demechik balaen dakna. Depante balaen dakan, demechik balaen dakan. Gimikni demechik depante samir ma·churang inna. Doden dikena man·na. Angaba jeko mania ra·angna. Chambugongni jako nokrekko kintu ron·enga gatenga, ian nokrek ia Chambugongni mingna. Ja·man ki·sango jodi Mri Chiran junit ga·a ga·a, ha. Tale ian Hadima, ian Mri, ian Chiran. Dikin manibar cholio. Manibar cholio, somaj-o dikin cholio. Oi. Mane, mane. এটা হলো বিকল্প রাস্তা, যাকে বলে বিকল্প রাস্তা এটা। হ্যাঁ? হ্যাঁ, ঠিক আছে। Eta holo bikolpo rasta. Mane ei dike inko baba dike ong·ja. বিকল্প কোন Ong·ja dike, eta bikolpo rasta. Unade da·asalde nokreknide sarangde dalni dal·gipako na·songna bimung ma·chong aganibe niknangjok. Ia Chambugong mano ma, Mriko mano ma. Acha, doksa. Boksa thami, boksa thami. Dar bimung pi ma·chong ati. Oi. Jaket to pasi khati mi, ya iko ting or nua. Nua ate magiba penu chama iko nua. Good. Dal·gipako. Kidung ja. Dal·gipako kena cham tapa. Dal·gipasan. Hoi to, ati maka ama sariko bolo, bolo, bolo. Na ama na ama. Dalde murang marang, angni ama parang. Dalde jogje, imsi dal·gipa. Uni darang bayate. Dalde dal·gipako khuni da·asalde ia bako mau. Dal·gipako khuni ko. Mikkang khuni. Mikkangni namengato. Ia, no, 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 no. Oi. Na, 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 no. Ekon na cheli bong jano na. Na, chelani khotong jada. Chelani khotong jada. Cheli bong jano na. Na bai ko bong jano. Kota to. Bong jo. Acha. Dalde sari mangene. Dalde manibi, manibi dalde. Donga, sa donga. Bhaggokrome ona se sa donga. Sa donga. Na jil giri bana sa ma. Tobu dalde manibi, bimung ma·chong gate, tiksa dijakna aganjok nai. Khorcha kotu kunai. Ia khorchako na·song to, ama sari tak. প্রস্তাব জানায়, না না না, বাবু, প্রস্তাব জানায়। প্রস্তাব দেয় নাই কিন্তু। প্রস্তাব দেয় নাই, না আছে, না আছে, এলারি নুজক, প্রস্তাব দিছে তাক বুবাগ। এখনো ক্লিয়ার হয় নাই, এখনো ক্লিয়ার হয় নাই। আমি যে পারমিটটা যাই দিছি বড়, তোর আগ্রিন মধ্যে বেতাল লাগো নে। চলে আর পরে। পরেরটা পরে। এই যে কেউ বাকিদের নিয়ে আগে দেখা না, এরকম অনুবাদ। এটা আমরা ইউজ করি। আমার ওপর। না, না, আমিও মমিন গুছা। আরে, কিছু না। এটা ব্যাপার না, এটা যেটা খুব বুঝা মিল যায়। Ian ni sa kusa. Ano ba? Mama na ibe. Namar khenwar. Ina mo mona khenwar ia. Iana bunda ni bini jongda. Acha, acha, okkisa, okkisa to. Acha, acha, kenapa, kenapa? Okkisa, okkisa, na? Okkisa baji donga to. Ia, okkisa baji ako. Baji okkisa, okkisa. আমার শাড়ি বাস করে সুন্দর একটা, ইয়া, বাজক। Hamung chanon ko han to. Ate mo baji dongja. সব শেষ। Acha, ha. Hamung chanonguba ko han abi agan okkisa taptua mane. Angaba demechikrangba alap kunan nimnai le bia chuswa. Acha jai hok. Anga jeko agana je do sakbria. Soijon me·chik pi·sa na. Akanini de bisongde namchik anga dongja. Ia nokode bortomane sakbri demechik donga. Keuba chawari ra·kuja keunaba. To ua hisabe, do donggubani modde je gimikna bate dal·guba na. Te ko abi mokon wajin mokon na. Ei je, ian Parvin, Parvin, ian angni do dongguba, charjon donggubani modde ian dal·guba, ia angni namchik, namchik, ia. Bini jakkon cha·no. Bini jakkon cha·no. Bas, ia. Ong·jok. Parvin, Parvin. Parvin, Parvin. Oh, Parvin, Parvin. Acha, na·a amako nino, na·songde berna. Ia, dong, dong. Acha, amako jumno ni ban namjok. Oe. Amako jumno, jumno, ia, pada, amani kota to khare, khare. Ma·ko pada khera bera. Ini modde to. Bepari da. Charjon khelte, kono. Na, songni. Aksari bepar ha. Daya, muka khali pinda. বারে বারে বের করে লাভ নাই। Acha, jebangbo. Jekon a·ching haina kumanani ami a·chingni ama manok. Haina kumanani ama mong. Je da·salo je angni ada jeko gimanga, jeko re·changa, donga bia. Biningjok je angade ajanajok, kol janajok. Angni demechik sakbri donga. Ia sakbri anga cha·no. Jeko chinga knajok, na·song, na·songba bebakan knajok. Te chinga haina mamung je sakbri modde sani jakko cha·no, sani bia songsar dakno, samung dongpano, samung cha·pano. Iko hala ami ama ma·noktang haina mamung. Te ini gimin, da·salo iko haina gimin cha knajok, rasui sra depan chaba, aro je cha·no, boji chaba, aba je amako nino, biaba aganjok. Parvin. Parvin nogrik. Bini jakko cha·no, bini bia amako nino, songsarko nino, bia dosni mikkango bia sikar dakjok. Acha jebangbo, da·salo bia jemung cha·no, jemung nong songsar joksan dakdang nino. Da·salo dosni mikkango aganjok aro ama manokni mikkango aganjok je anga amako nino, anga songsarko nino. Thik ase, chinga je gitan bini je ekta somojhota ong·no. Te bimang to bia chaba chanchina nangkuno, chabako nina nangkuno. Angni ama manokko bang·a gitan aganna nangkuno, bujaino. Te songde amika asiko ha punikjok, ia songsarko, ia noktangko nina. Ia angni adani bodol anga adako nina nangkuno, chanchina nangkuno. Acha jebangbo, ia chinga kusi ong·jok. Knajok, haijok, ama manokmung chinga alapno, golpono, na·song janaino, kusi ong·no. Ini gimin chinga da·salo na·song ano je agana bolako chinga minsa kusi ong·no. Jebangbo, tatkhonik te dar kono te darko dar chanchina man·ja, ba rakkina man·ja. Ia, te somoini bepar nangia. Somoini bepar nangia. Ini gimin, dosjonni mikkango aro angni bojini mikkango, dosjonni mikkango agano, 3 mas jagatam, kasong ta chinga somoi am·jok. Ke ian, ini aganani bola. Te dhonnobad, bebakon mitela. Acha, amasong, appasong. Na·chingde dongasol ka birutjok, ani gitcham sari bangma, aganjok, boljok, mikkang chu·onge gilgibe nikjok. Te ia 3 mas somoiko, ama manokni maniama manija iko cha, angaba do knana nangma. Maniama? Jai hok, ama sari somoi ra·jok 3 mas na, manokniba manijok. Taile kupa, na·chingde onna kedan bojok kone na. Ia, amasong, appasong. Okkisa rimjok, sautjok, na·chingde da·sal mimang sunga, gro watunga, da·oba ia na·ching nokrek kiri, nun da·oba chingnide mimang sokaha. Bini a·sel, biko chipui pindapi ri·bate ri·bate okkisa arima, okkisa salchua, ina ganda chingni arimana chingni salchuana, chingna na·song cha jorhat, koma bang·a, na·song da·sal salbarami jongtol jikke, arimi salchue okumo donge, takutso donge mang·a, chingna senge time dongjok, ia alapko, golpoko na·song kinajok, ina ganda na·songko, dorangsa nokgipasa pangchake anga nammi nammi mittela. Indakgipa ama·song apa·song, angade bi·sa mandi waring dambe da·sal. Ia ku·parangko kaparchi wagam jongjoe. Uko ekari waku sari tobi minnike, okko nange kastange, aro aroba chu·soka bajuna, kini boka waring sia, gro man·a mandi seng·a, da·sal soktoka natoka. Togla krimkro mandini mikkango, amja amja dakti ha angade bagamjok. Hoito angni kapa gitsingi wagam rongreti dongnaba donga. Digi dakode, ong·manja joksokja ong·ode, taptua guala dongode, anga do, ia, 2 minit somoi nonga, keuni jodi gro man·a mandi seng·a, sarakang di saka dongode, 2 minit somoi nonga hoito. Keu na bato donga, ami boksa bolani donga mangkode. Keuba susu kom jani na. Jodi dongode. Ha. Na, na, na. Ami na, onno karon, no to angko. Biar aran bolajok, aganarajok nimna. Jodi keu bolani dongode, angni apparang, angni gumirang, angni aro aro chrarang dipantirang, gro man·a mandi seng·a kini boka waring sia, kimka ajir seng·a bitchin sokgiparang, jodi keuni aganani dongode. Dali groko batu kini kanimna. চেয়ার নাই। এই চেয়ার আছে, আছে। Accha, jai, angko je stand. Kon angni chak chai, nomoskar kara. Ado kisan bolna. Ado bola, mandiba sinja gro manta. Hindi Bangli bolade ian. Dori derua ha. Dori derua ha. Hodak kira. Sajai giriwa khar theke dadirode khewa kana manta. Thang sottio. Dalda bimung bimachok katte. Ia, ni sadu angni chol dan. Ni jaga aganjok. Sa kang di sekarang. Tin tin sa nokku. 90 দিন। Ia jagatamo 90 din ngamongja. Ama. Ha. Angni bi·sa. Nang·ni demechik. Sok, sok dia mau. Kade, ini kata dirokse kak data ka hado. Ampun tu sottio. Nokra kangbilang, badakna. Dada pika kita pika, kata kata kade bimu mato kade. Ina do. 6 number. Kintu yang baru mana beli saya? Nabera? Tao, tao 90 dine mata. Igo ba kangte dongama. Igo ba kono ni bagana mata. Igo ba nolo giro. Giroko badike sarai na. Puro mandi senggo bagana mata. Indake jol mangdi. Ate manja A·chikde, ami namchi khanda. Ia, somoi, somoi rai no, othona di mandina. Jamande, bola. Kaam to maya kada koro, kada. Yang karena siya iya dori ba. Bola, mana? Melitna namjok. Adema griba mani rajok, nokre griba mani rajok. Ian na·sik kita rajok. Sutrang ia langa hano mukmaba kaka dengdok ekto bol kita kan kita. Samajik kamo dakma dama, kurung kana aganirungna. Angan suri dakma, angan bola dingdak kamko nisuni rajok. Ekhon noa jukti poramorsho aganona age kotha. আজকে যাব না, তোরা শিখব না। Ade masi. Domok no? Domok no siya kan tu? Oh, dode to je urum kukam on·no, nidap samdap kagiparang kawainajok to. Aji tunajok. Urum kukam on·no to? Urum kukam on·no to? Urum kukam. No, no, urum kukam on·no, tabe dibra chigita. Ha? Dibra chigita ron·no. Dibra chigita ron·no. Do. Do, je gumi sia to, chrarangde urum kuka man·no. Ar nokchikrangde doba dibra chigita man·no. Ar jerang dikka chinba nidap samdap ra·ba, isongdangko kawai dono. Ba, adimarang. Adimani na. Adimarangde to da·salde gumini chatchi abina. Isongde ama sari, sokbajok namajok. Dode isong jodi ra·ba isongba kawaino. Ar abi anorang ra·baba kawaino. Jerang ra·ba isong kawaino. Namunga. Dodi no, mabana gumini mikkangno, no. No, gumini mikkangno, no. Kita baku bahaba. Chamuk nana yang ada. মাটির ঐতিহ্যটা তুলে দাও। Taba khamde duga ise raja bambuno. Nini konta jul dongnajok, bambuno salpak raja. Ada bari bambuno watari nona. পরের দিন লাগবো, চল দিন না এই বাবু দাও। আদা ভেঙে তো ওই গ্লাসটা হুগাই গেল। না আইসা। Do·a ki mo, mo na to mo, na, i pare to mo. Do·a mo, no? Do·a ki urum. Da·o nia to midam samdam ratnani katta, aro oi je nabairangni urum, kokamrangko kuriani katta. Hoe. Ekhon banga, ekhon namo. আমগুলো যদি একটা কিছু কয়, আমি আসি। কি কি না? আচ্ছা, আচ্ছা। দুজনের সামনে যাইছে উঠাই। না, ওটা মিক্সার ঠিক আছে। এছাড়া না, আলাদা কিন্তু। 20 টাকা দাও। বুঝছো? বললি তাই বললি, চাপো না। আচ্ছা, এগুলো দাও। মিঠুন দা। রোরো। Ga·sujok. Mimang gro baktubarang gro palakarang ga·sujok. Ga·su nikjok, indiba da·o gital chasongrangna siningan sokatani ong·a, chel·a ru·arangchani gital chasongrangni manderang sokbana, da·salni ia petition ha·dimani gro mimang bakta da·sal longen ga·su nikjok. Da·o gital chasongni manderangba da·sal tingting rokrok hai·na man·jok da·sal. Mingsingbate mittel rasong janapna sika, salute janapna sika, Thokbirimko, ada Mithun Raksamko mittela, ada. Iandake sandibekode, chel·a ru·achiniming, songchagrangchiniming, Mande A·chikrangni ian dakbewalko aganna, chasong gitalrangna, iandake parakatanako mittel rasong janapa, mittela. Mittela, Liang Liang. Richil, na? Hawa ia Richil. Richil. Richil, Liang Richil. Ia video-koni bidana badaoniko, Rangamatini, Bandarbanni mai kita ko. Nangminniko. তুমি জানতে পারো না? হ্যাঁ, একদম চেঞ্জ করে না, আমি যেটা লিখছি। গতকাল রাত 3টার সময় তো গিয়ে একটু দেখছেন না? ছবি যে আশা করো না, জোস। সমকালীন ছবি, জোস। একটু ফাটাফাটি। এডিট থাকতে এই সময়, একটা যে কোনো এই এডিট করার কি? ছবি তারা প্রধান আছে। এডিট করতে যে নিখুঁত এডিট ছবি তুললাম। আমি এই ভবানী ছবি, আমার তুলিয়া, নিখুঁত এডিট। আসুন, আসুন। Do, mai, na sigi tu na. অনেক মানে একদম, হ্যাঁ, রিভার যেটা আমি মিস, বিরাট বড় একটা। আমরা আছি এখন কেলকি গ্রামে, কেলকি গ্রামে। এখানে কিষান আদিমার শ্রাদ্ধ, গারো ভাষায় গারো নাম মিমাংখাম। মিমাংখাম গতকাল থেকে শুরু হয়েছে, গতকাল থেকে, যে ঐতিহাসিক যে আমরা মাংরুদাম যেটা, সেই জঙ্গলের ভিতর যেখানে আসলে দেয়াল দেওয়া হয়েছে জঙ্গল থেকে, সেই মাংরুদাম, সেখানে আদিবাসী ভিটা ছিল, বাড়ি ছিল। তো সেখান থেকে, সেখানে যে ভিটায় আসলে এটা, সেই ভিটায় হচ্ছে খিম্মা সংআ করা হয়েছে এবং সেখানে খিম্মা সংআর পর, খিম্মা সংআ, তারপরে হচ্ছে ব্যবস্থা করা হয়েছে। আজকে এখানে হচ্ছে তাদের যে অনুষ্ঠানটা, শ্রাদ্ধের যে অনুষ্ঠান, মিমাংখামের যে অনুষ্ঠান, এই অনুষ্ঠান আপনারা দেখতে পাচ্ছেন। আমরা এই অনুষ্ঠানে আছি, আবার যে উরুম বলে আমরা উরুম প্রোগ্রাম, এগুলো দেওয়া হবে। Akhir itu belum ringan, tadi tak bisa kumur saat ringan. Chu ringjaba chekan da·noni pekaha·jok. Oi, adagipa ha, sadanggipa bisongni kamko korte korte na sal sokno·a. Sadeba, ama·disba inna, dhire dhire da. O, nok·kapo da·na, nok·kapo da·na. Da·so manukgipa mo obo sa pi·sa. Manu ki. Katta mande cha·na jagani ko. Itu tatu round, round yang apa? Do bacha noi, banung. Udi, je, ita kamu. Itu bacha dong, bacha. Itu bacha dong. Kusum. Hah? Hah? Rustam apa? Oh, pinang, oh, ini, nah. Jaga, jaga. Hei, hei. Oh, ia, আমার দেহে যে সিরিউ। ও, ইকতে দিকে ঘুরি ঘুরি না নাকি না শান্তি শান্তি। আরে কুশন জানো নি? Gore. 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 Raga bacha tu. Hamba. Hamba. Acha. Chokcha. Acha. Acha, ada. Kuchanga dong, kuchanga dong. ওই যে জেলে মালিক, আগে তুমি কথা কও। এখন বান না বলি আমি তাকে, না শুনতা। Kajani, mane. Bada churing janga. Mani kuna dibra kajang ko kajang. Rakete. Kaja iako ba ba·ra. Rakete ba. Kala, no ba·ra. Dibra kaguba ko boda. Ra·rik rumah na, ra·rik bo. Ra·rikjana dibra kaguba ong·ja ba·ra ia. আচ্ছা, ঠিক আছে, এটা বুঝতাছি। আই, abe, dibra kaguba ba·ra ong·jana ra·rikjana. Ra·rikjana. Barai nanggino. Baraijano, dada, baraijano. Dada, ia dibra kaguba ba·rako ra·baja, inalo mani ra·rikjano. Oh, nan lagino. Ia dada, dada. আমি তো আগাতে আমি জানি না। সব বুঝাই দিব আমি। ঠিক আছে, ঠিক আছে। মামা, টাকা আছে আপনার? বাবা, আরে না সত্য, খালাসা উমর তার রাখা, আমরা এইভাবে সন্দেশ কিনা লক্ষ্য রাখবো। না, যা, যা, যা। রাখবো। রাখবো। Mande sapa dongjama, iyailo rangsel, iyailo bisel, are, ar ei je, আরে মামা, আমার তো বুঝা লাগবে না। 110 টাকা করে আরে মামা, আমার তো বুঝা লাগবে না। আমি কইতাছি মামা রে। হ্যাঁ? এই যে। কেন তো কষ্ট চাবে না? Kona balba kona niya mo, nanda aja to, janana ito na. Ya, 100% baram logo. Hino dibra kaoja tangka donga, ia ba, ia tangka. Ia, donam du gro. Aji ke, jike de kaja. Age ba tekbar de. Tangka. Paso ha kaguba, paso. Paso da, aja. Dibra kani dake ini nang daka. Aja. Age ema di. Oh, daga. Bara dong, jani nunga mani. Jaga, jaga donga. Acha, chale khuna ra, acha. Lok suna, lok ko basi dai boda. Ina bachina ma dong. Ra·bo, ra·bo, ra·bo. Ay, ay, to. Do. Ay, ay, ay. Isun ra·bo. Dek, bayo. Ano, ano ni na jit. Ani andong ni jit. Dar bat na. Na inda ba. Abi photo. আরে, আমি অনেক উপকার করি। বাঙাল মানুষ আমি উপকার করি। মেলা হাজার হাজার টিয়া বানাইছি। রাজা বাহান, ঠিক আছে? এবার দিকে কথা বল। রাজা। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। নে। নাম ধর। নে। নে, মামা, মদ খাওয়াই দে। হ্যাঁ, রাজা। হ্যাঁ? রাজা। পাগল, পাগল, Dibra, Dibra, Habet, Habet, kubani, kubalo, thali. Oh, be Habet da. Dia nunggu ba kam dakja, nunggu ba Habet da, sini kata ya, barak ko, kono dek di, Diba Sigida. Ha? Diba Sigida, di ko ba ilo. Dibra. Dibra kai Habet tu ngata, kata hinaja, barak ko. Tangkal na. না, না, যাতে তো আগে দিয়ে, দিয়ে তো আমার। Urum ra·angma? Urum ra·angjok. Masi bacha ha. Suru tak tu gaya. Dia macha rai ro nunga. Urum ra·angjok. Tarpore rai rai hibong a baire ona. Oh, chok nunga. Mulai, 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 guys. Khali sari duti donga. Ma urum ra·angjokma? Urum ra·angjok. Ma urum ra·angjok, Abet kubana ra·angjok. Abet kubana to honi patu. Emne. Oh. এটা ওই যে ইয়ারে রাখো। এই, সারা কর, বাবা, পরে সারা কর। আচ্ছা। এই, এই, এই। আরে, কোন? Acha, mama, kejut sing baksa dia. Wah, itu jok. মামা আইতাছে। Ani anu ni se. Urum, urum Dibra, tadi. Hey, ya, Hajausa, Hajausa, chicken berapa? Vegetarian. Sana. Ar Hajausa chicken. Rang, yalo Dibra. Rangsel. Yalo dumi. Sana. এই, চাকি না, শাসন হানমা। এই পাগলরে হরাও। এই পাগল আমার মাথা খাইয়া হালাইছে। এই, যাইতা আমারে মাথা খাইছে। Shyamol Nokrek. মুখ যাও। E jolini. কারে কারে নিছ? Admako donggoba. এই মামা। Shyamol Nokrek. না, তুই জানো না। Ei mama. Shyamol Nokreknarang. Ro, ro, ro. Bago, bago, ramjong. Adi. Bago, bago, mama, ramjong. আচ্ছা, ঠিক আছে। Adal siking ro, Roseng, Roseng. Gumun ro, bago, barang nage ro, tukuna. Masi Josin tanana rang. Adal siking ro. Dede Dibra man·jano. Dede Dibra man·jana adal siking. Bara lagi jana binade. Bede urum hamat no. Oh, iba tu urum. Uruman. Urumde mo, tangka. Urumde, yailo rangsel. Adi. Yailo. Anga tu adi. Oh, sana iya sih ha. Rang. Masi Josintana rang. Dumide 10 tihan. Hala? Masi Josinta. Ba. Ian urum. Bede lagi jana. Lagi jana bede. Ba. Suri yang muna besi pesala. Na doba sana. Ma sige, ang nasa kanya. Na, ni kanya uja. Mama niba? না, আমি একে দেখে মানুষ বিয়ে করতেছি, তাহলে না আমার। মানে এখানে উরুম দেওয়া হচ্ছে, উরুম, আমরা এখন একজনের কাছে যাবো, যাকে উরুম দেওয়া হচ্ছে। আমরা আসলে যাচ্ছি তার কাছে, যাকে উরুম দেওয়া হবে এখন। উরুম দেওয়ার জন্য খোঁজা হচ্ছে আমাদের একজনকে। আমরা আসলে তার কাছে যাব। আসলে এভাবেই খুঁজে খুঁজে দেওয়া হবে, মানে কে কোথায় আছে, উরুম দেওয়ার জন্য যাওয়া হচ্ছে। Jasinta bacha, angni adi Jasinta. Ini ni kamu abu saha sudah. যাকে উরুম, যার জন্য উরুম দেওয়া হবে, তাকে আসলে খোঁজা হচ্ছে। আমরা আসলে আমাদের ভাইয়ের পিছে পিছে যাচ্ছি, কারণ উরুম দেওয়া হবে। আপনাদেরকে দেখানোর আমরা চেষ্টা করছি আসলে। উরুম দেওয়া হয় তাদেরকে। Bano? Bano? Ha? Jaga dongja? Jasen, oh, hino nani bai de ni. Jaga, baba. Oh, na, ha, ha. Oh, ye to urumo ma na. Adi. Adi. Hai, awang. Adi. Hai, baba. Na·a kinnabo. Mo dakno anga, anga golpo kisinai, angade sa diba de nokta diba. Ai here, na·suko phone sina nang jagana. Na·suko anga, bolani angade nang sagana. Ya solo no, nako awang, potong ma. Ya bade ami koto na. Ya bade koto naki, amar 1500 taka. Achha, anga Maya, dadu lo, dadu, kena, dadu. Kena cheng, kena cheng. Kena cheng. Angni agalana, bolana, angna mukang kunikana. Anga khub khusi. Anga khub khusi. Ama. Baba. Anga khub khusi. Anga khusi kumna. Go, pergi dong. Hono, hono nari. Anga se buko de mai pergi dongja. Anga khusi, anga pergi dong. Anga khub khusi baba. ধন্যবাদ। আমার ধন্যবাদ। ঠিক আছে, ফাগলামি করছে। না, আমি তো আমার ডিস্টার্ব হইতাছে। হ্যাঁ। ইয়া। বুঝতে পারছো তো?